Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, wa salawatullahi wa salamuhu ala rasulina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Tellu Siattinge, alhamdulillah hadir bersama kita pada kesempatan kali ini. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan alena to malebbitta Bapak Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Siattinge, yang sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Kepala Desa Iterung, yang alhamdulillah beliau sudah menyampaikan beberapa hal penting terkait dengan kita semua sebagai warga masyarakat Desa Iterung. Yang sama-sama kami hormati dan muliakan Bapak Kepala Babinsa juga sudah menyampaikan arahannya pada kita semua. Anggota Majelis Taklim, seluruh hadirin hadirat yang semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, loni mai nato pada syukur maraja sesena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatanna ritu ri maneng, saba i nasabari nato pada engka kiritu hadere ri lalenna onrong kaminang malebbi. Ri onrong kaminang napuji Puang Allah Ta'ala ri lebo'na lino. Iyanaritu engkata hadere ri lalenna masijitta untuk papole seddi kegiatan yang insya Allah mega decenna, yang insya Allah mega barakka'na, iyanaritu peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, salawat dan pappasalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang kiritu mancaji pammase ri sininna alangnge. Nabi yang kiritu secara langsung jamingi sininna umma'na tama maneng ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Makkeda Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah." Sininna ummaku tama maneng suruga. Illa man aba, kecuali yang tidak mau. Satu-satunya hadirin saudara Nabi yang begitu berani jamingi sininna umma'na tama suruga. Sehingga Bapak Ibu saya muliakan, idi maneng ke hadir ri lalenna onrongnge, ri lalenna masijitta, semuanya sudah dijamin oleh Rasulullah, tama ri laleng surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbi ke hadir. Hampir setiap tahunnya itu, di berbagai masjid dan musala, bahkan ri sikola-sikola, bahkan sampai di kantor-kantor, engka ritu ipapole yasengnge peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sangat luar biasa, Bapak Ibu. Tapi narekko rite ritu carana te mammaulu, di luar sana, katakanlah di Brunei Darussalam, okko Brunei Darussalam, Bapak Ibu, de nawekkasisemmi mammaulu tau ilalenna tassitaue, ilalenna tasseddi onrong. Itu di Brunei. Tapi berapa kali di sana, Bapak Ibu? 12 hari, 12 malam, de napaja mammaulu tauwe, mappamula hari pertama Rabiul Awal sampai 12 Rabiul Awal, de napaja mammaulu tauwe, Bapak Ibu. Apa yang terjadi, hadirin yang saya muliakan? Negara Brunei Darussalam itu termasuk negara terkaya di dunia, Bapak. Magi? Barakka'na itu maulidna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi yang lebih hebat. Di Cape Town, di Afrika Selatan, onronna mate Syekh Yusuf Al-Makassari. Ya, orang Makassar kan? Ya. Meskipun engka to kuburuna okko Gowa. Ya, okkoki Gowa makkeda okko Cape Town, Afrika Selatan, kuburuna Syekh Yusuf, naceriki tau. Di sana juga begitu. Nasaba magi jelas-jelas nasu okko mate Syekh Yusuf Al-Makassari. Ya. Jadi, ko meloki salama, makkeda bawang ni, iyaro Syekh Yusuf lahir di Makassar, meninggal dunia di Afrika Selatan. Persoalan kuburuna, ai di mana-mana pole. Kan begitu, ya. Di sana itu, Bapak Ibu, tempona pertama-tama hadir koro Syekh Yusuf Al-Makassari itu dilakukan peringatan Maulid berapa kali dalam 1 tahun? 6 bulan berturut-turut orang selalu bermaulid. 6 uleng de nafaja mammaulid tauwe. Sehingga aga barakkana sini tu malebbi ke hadir, dulu di Cape Town itu, tanahnya gersang, tandus, marakko. Degaga tanah-tanah wedding jaji. Tapi selama engki koro Syekh Yusuf Al-Makassari dan selalu bermaulid, maka berubah wajah daerah itu yang dulunya gersang mancaji itu subur menghijau, Bapak Ibu. Magi barakka'na yasengnge ammaulukeng. Nah, kira-kira idi ko masih dulu yakin ye aja tawaro. Dikasih aga rencana mammaulu itu. Kasih sami. Wih, malu. Seram memang. Ternyata, hadirin, sebenarnya kamu itu punya berkah. Makkadai Imam As-Suyuti ilalenna kitta Madarijus Su'ud. Iyako engka onrong yonroi mammaulu, ibaca rampe-rampe malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyatu onrongnge dé nanré api, insyaallah. Makanya itu magi biasa tu narékko engka bolana baru, imma gi bola baru nabangung atau bola baru nelli, itu kan orang selalu membaca barasanji. Makkumotoga idi ko aja tawaro? Ko engka bolata baru mabbarasanji ki. Ah, mabbarasanji. Magi to mabbarasanji, Bapak Ibu? Sarekkuammengngi iyaro bolata mancaji bola mabbarakka. Magi nawedding mabbarakka bolata ko mabbarasanji ki? Nasaba iyamaulukeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyako mammaulu tauwe, Bapak Ibu, menurut ilalenna kitta Al-Fawaidul Mukhtarah yang ditulis oleh seorang ulama dari kota Tarim itu, Hadramaut, makkadai, iyako mammaulu ki, Bapak Ibu, hadiri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadir Nabitta. Makkadaki, wedding ga hadir Nabitta? Wedding. Baka tungke-tungke mammaulutta hadir Nabitta. Tungke-tungke massempajatta, di wettu mattahiyatta, hadir Nabitta. Makanya itu kita mengatakan, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Itu kan mukhatab. Tapi gurutta, alaika itu kan, kaf itu kan damir mukhatab namanya. Sioloki Nabitta ko mattahiya ki, Bapak Ibu. Makanya tu dé nawedding ki kedo sala ko massempajakki. Dé nawedding sambarang ifikkiriki ko massempajakki, terutama pada saat kita tahiyat. Nasaba magi, hadiri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu tu makkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Jadi tambe, iyako to passempajang memang mua, insyaallah najeppuiki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyako engka warga desa Itteru, Bapak Ibu, tuli massempajang, itu dikenal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Magi tuli sabbing sempajanna. Anregurutta Profesor Doktor Kiai Haji Quraish Shihab itu beliau mengatakan seperti itu. Makkadai, iyako to mattahiya, hadiri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya itu, yakko engka to matinulu massempajang, iyanatu tauwe maega barakka nalolongeng pole ri sesena Puangnge. Magi, Bapak Ibu? Karena nahadiriki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Kemudian, biasa to tu narekko engka kendaraanta baru, puraki melli oto baru, abbarasanji tau de? Abbarasanji to ki dikko buka oto baru. Ye. Baka biasa namu motoro ni. Tapi ko sapeda cas de paka apa nabarasanjingeng. Yakko sapeda cas. Baka biasa rupa barasanji, Bapak Ibu, ifenre koro ilalenna oto. Gangkana sicipi-cipi ko si koro Pak Putu Sarai si Babu Imam. Engkana tau makkomentar. Pa itu makkokkoe anu demi gaga meni komentar. Iyako pakkomentar makkadai. Iya. Engka makkomentar makkadai, tungku-tungku na buka sarai. Mana kan semende ko sicipi-cipi mabbarasanji lalenna otona, maka loppo bolana punna oto. Magi de' kuriaseng ro mabbarasanji. Hadirin saya muliakan, orang seperti ini sesungguhnya dia tidak memahami bahwa akkatana iyaro funna oto, Bapak Ibu, yakko mabbarasanji ko ri lalenna otona, kemudian namaulukengngi Nabitta, berarti hadir Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakko hadir Nabitta ko otota, insyaallah mabbarakkai tu otota, salama-salamanya tu otota. Makanya tu biasa tu mata makkadai, purani ka mappabbarsingi otota, nasedepa, bahaya tu nasa, bettuanna depa gaga barakka liseri iyatu otota, nasaba magi, depa napura nahadiriki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ya. Ini tidak bisa dianggap biasa-biasa, Bapak, ya. Ya. Termasuk narekko engka ana'ta madenni biccu. Biasa mabbarasanji tau pada saat diakikah. Makku motor ini kemai. Ko engka ana'ta biccu iyakika, mabbarasanji tau, Ibu, di? Ibu. Mabbarasanji tau, ya? Nah, mabbarasanji. Magi tu mabbarasanji? Nasaba iyamaulukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyako iyabarasanjingengngi ana'ta, iyakika ana'ta, wettunna barasanji te mammaulu tauwe, hadir Nabitta, nasabbiwi Nabitta itu wija-wijatta, Bapak Ibu. Nahadiriki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga insyaallah iyatu matu ana'ta engka itu mabbarakka atuwongenna. Itu, Bapak Ibu. Makanya itu saya itu selalu sampaikan bahwa iyako engka ana'ta madenni melo yakika, aja natakiring iyaro hadire sunnakan akikana ana'ta luru onrong laingnge. Jangan. Maka tu rippet nami na nasapa. Nasapa tama bani ko ri panti asuhan. Masih ja selesai. Nabarasanjingeng muka tekko. Itu kan yang penting. Iya. Jadi hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro nassabari tu mammaulu, Bapak Ibu. Tapi biasa tu engka iyaro palemma-lemmai pinedding iya ko meloki mammaulu. Magi namalemma pineddita, napudakki makkeda, "He, missa mogi pese mammaulu. Bid'ah ya tu." Hah? Kullu bid'atin dalalah, ya. Ya, sininna bid'ah pusa maneng, wa kullu dalalatin finnar, sininna puse tama maneng ranaka. Berarti ko mammaulu ki tamaki ranaka. Justru terbalik, Bapak Ibu. Bahkan iya ko to mammaulu, insya Allah tamaki suruga. Aga dalilena? Engka tu amure Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadirin saya muliakan. Ya, Abu Lahab. Isseng ga Abu Lahab, Ibu? Oh, Ibu? Isseng ga Abu Lahab? De'. Bahasa si sakit. Itu, hadirin saya muliakan. Kafir ya Abu Lahab. Kafir Abu Lahab, Bapak Ibu. Tapi tungke-tungke esso Aseneng ipabebasi pole paccallangnge dena kuburuna nasaba magi, pura mammaulu wingkasiseng selama tuwona ri bu'na lino. Maka napiku carana Abu Lahab mammaulu? Tempona engka ritu berita e, pudangngi ritu, hadirin saya muliakan, Abu Lahab makkeda, "Eh, Abu Lahab, jajini nureta salama lempuni kasi." We, liwa riona iyaro Abu Lahab. Ye. Gangkanna ritu, hadirin saya muliakan, namerdekaka iyaro Suwaibah Al-Aslamiyah. Ya, iyaro pertama-tama parakaiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu Halimatu Sa'diyah monri mani. Iyaro marioloe Suwaibah Al-Aslamiyah. Iyanaro lo pudangngi Abu Lahab makkeda, "Eh, Abu Lahab, salama lempuni anureta. Jajini kasi orane." Begitu gembiranya, hadirin saya muliakan, Abu Lahab, langsung dimerdekakan itu hamba sahayanya yang bernama Suwaibah Al-Aslamiyah. Nassabari iyaro, Bapak Ibu, setiap hari Senin ifaringengi paccallanna lalenna kuburuna lettu ka Madinah. Ini orang kafir, Bapak Ibu. Kafir iyaro, hadirin saya muliakan, Abu Lahab. Namauluke Nabi Muhammad wingkasiseng, setiap hari Senin dijamin aman ilalenna kuburuna lettu ka Madinah, Bapak Ibu. Maganaro kira-kira idi, iya ku idi sellengnge, mammauluke Nabi Muhammad, dan bukan hanya satu kali, tapi setiap tahun kita lakukan. Majeppu lebbi mega pi deceng naringngi Puang Allah Ta'ala ibanding naringngi Abu Lahab. Kan begitu, Bapak Ibu? Jadi, insya Allah, apa yang kita lakukan ini adalah sesuatu yang benar. Ya. Apalagi Imam As-Suyuti, seorang ulama besar ahli tafsir, itu dia mengatakan bahwa justru yakko engka tau mammaulu, lolongengngi appalang. Tania barakka, tapi appalanna lolongeng pole sesena Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyatu nassabari, Bapak Ibu, magi tu mammaulu, meloki pukengke barakkai okko lalenna kampotta, insya Allah. Mammagi-magi nassabari ammuluketta, Rasulullah itu selalu hadir dan nassabari engkana barakka napaturu Puang Allah, Bapak Ibu. Nah, selanjutnya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu lahir hari Senin pada bulan Rabiul Awal. Pakkutanana, magiro Nabitta de najaji esso Jumat? Ya. Magato Nabitta de najaji uleng Ramalang? Padahal yang kita pahami adalah de nagaga cau lebbi esso Jumat e. Kenapa mesti hari Senin? Kemudian magi natania uleng Ramalang, padahal bulan Ramadan adalah bulan yang paling mulia, Bapak Ibu, dari seluruh bulan-bulan yang ada. De nagaga cau kanjari tu, cau lebbi uleng Ramalang. Tapi kenapa kemudian iyaro Nabitta jajiwi essona Asenengge, kemudian lahir pada bulan Rabiul Awal? Nabaliwi anre guruta tu pamitai. Makkeda, yakko esso Juma'i ritu najaji Nabitta, wedding jaji engkasi makkeda, ampai malebbi Nabi Muhammad, nasaba jajiwi ri esso malebbi e. Ya. Magi de najaji uleng Ramalang? Seandainya Nabi lahir pada bulan Ramadan, wedding jaji engkasi makkeda, iya todu nassabari namalebbi Nabi Muhammad, nasaba Ramalang memang najaji. Ya. Padahal, Bapak Ibu, iyatu Ramalangnge nassabari namalebbi nasaba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tania nassabari uleng Ramalang namalebbi Nabitta, tapi nassabari Nabitta namalebbi uleng Ramalang. Ya. Sama juga, hadirin saya muliakan, hari Jumat. Tania nassabari esso Jumat namalebbi Nabitta, tapi nassabari Nabitta namalebbi esso Jumat. Sehingga, hadirin saya muliakan, lahir hari Senin itu, iyanaro nassabari esso Senengnge malebbi ri sesena Puang Allah Ta'ala, nasaba engkana jaji Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan wenninna iyaro Lailatul, asenna, wenninna Aseneng, wenni ajajingenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebenarnya itu lebih afdal, lebih malebbi banding wenninna Lailatul Qadri, Bapak Ibu. Magi, magi nawedding malebbi iyaro wenni jajinna Nabitta sibawa Lailatul Qadri, nasaba seandainya de najaji Nabi Muhammad, de gaga yaseng Lailatul Qadri. Sehingga hadirin yang saya muliakan, iyaro nassabari. Nah, kemudian Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tempona ritu jaji, engka ritu nenena ritella Abdul Muttalib. Langsung natiwi Nabitta tama okko sideppena Ka'bah di Masjidil Haram. Nah, magi kira-kira, Bapak Ibu, itiwi Nabitta tama okko masijie ri wettu bunga jajinna? Ternyata ada rahasianya. Aga rahasiana, Bapak Ibu? Maka iyaro Nabitta tempona bunga jaji langsung dibawa ke masjid, sarekkomi sikontak atinna Nabitta sibawa masijie. Sehingga tumbuh besar nanti, de namarejji pattuju lao ri masijie mabbere jama massempajang, hadirin hadirat. Jadi itu mancaji agguru ri sese tamana, bakkeda, iya ku engka anatta jaji, Bapak Ibu, sebelum lettu ko bolata, misal ko messuni pole rumah sakit atau puskesmas, karena sekarang itu kan kita selalu diarahkan untuk melahirkan di rumah sakit atau puskesmas, Bapak Ibu, ya. Atau kan, Ibu? Nah, ya, ko makkedani dokter e atau bidangnge, perawat e, "Ibu, bisa maki pulang besok." Biasanya itu, hadirin saya muliakan, aja tapalangsung jolo anatta lettu ku bolata. Tapi tapaleppangi jolo ku masijie. Pappada-pada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiwi jolo mattama ku masijie anatta. Kasih masuk di sini. Supaya insyaallah iyaro matu anatta ko tu malampe sungenna, napuji masijie, napuji lao mabbere jama. Kenapa? Ifasisseng memengngi anatta ri wettu bunga jajinna sibawa ritu masijie. Saba iko de nilati makkoro wijatta, Bapak Ibu, wedding jaji tu matu tomatoa de lao masijie. Ampai tu maega tomatoa de lao masijie. Toh? Nasaba magi de rilati memeng ko tomatoanna ri wettu bunga jajinna tama ko masijie. Maka iya ku wedding, Ibu, oh, Ibu, yakko wedding anatta, jangan cuma di situ dekat pintu dibawa masuk anatta. Bawa ke sini. Iye onrongnge, onronna Imangnge tetto, itu bukan tempat biasa-biasa. Onrong makarama, agi asa onrong makarama, onrong malebbi, Bapak Ibu, onrong mabbarakka. Makanya itu, hadirin saudara, sebenarnya itu tempat imam itu harus dijaga. Ya, kalau ke Mekah, Madinah, hadirin saudara, rata-rata tempat imam itu ada pagar-pagar kecilnya. Ya. Magi? Nasaba tidak boleh sembarang orang ke situ. Dena wajib sembarang aja ya jappa-jokka kuro, karena onrong malebbi. Coba bayangkan, Bapak Ibu, Maryam, indona Nabi Isa alaihissalam. Dena kenal lakkai. Dena engka ritu nasibawa oranewe, tapi ternyata bisa melahirkan seorang anak. Ya. Tapi itu satu-satunya, Bapak Ibu. Dena gaga munrinna iyaro. Amma engka si makkeda makkukkoe, we, mega calon nabi makkukkoe. Ya. Lahir tidak ada bapaknya, oh, calon nabi. Itu cuma dulu. Waktu Nabi Maryam itu, Bapak Ibu. De gaga lakkainna, Maryam tidak pernah bersama dengan laki-laki, tapi bisa melahirkan seorang anak. Magi barakka'na paddoangenna Maryam okko mihrab e, onronna iye, bangsana onronna Imang iye. Karena Maryam itu kan selalu tempatnya di masjid. Sehingga, Bapak Ibu, narekko engka tau mittani furana botting depa gaga wijanna, salah satu tempat yang paling bagus ditempati berdoa adalah di sini. Di topi lakketta, Bapak, ke situ ki dulu berdoa. Ya. Nappa tatambai paddoang idi makkunrai, nasaba idi tu makkunrai, Bapak Ibu, tiga kali lebih cepat doata diterima dibanding suami. Malessi iyatu paddoangetta idi makkunrai, Bapak Ibu. Makencang. Tiga kali lebih cepat itu speednya itu. Kencangnya itu paddoangetta idi makkunrai, ya, dibanding bapak e. Ya, tabe, dampe-dampe ki idi uranewe, bapak e, makurang soro ki idi paddoangetta urane. Madodong-dodong. Yang kencang itu adalah istri. Baineta. Makanya tabe, Ibu, yakku engka minasatta, engka hajatta, engka kebutuhatta, idi millau doang. Idi pamegai paddoangetta, nasaba idi masija itarima paddoangetta. Tiga kali lebih cepat, Bapak Ibu. Ah, tiwini ritu keluargata lokkoe. Millau doang, ipo kasi arengnga wija-wija. Insyaallah tarima Puang Allah Taala. Aya ko pura iyaro, massuni pole masijie, nappa tatajenni tu bosie, pole bosie. Magi ada seorang pakar itu mengatakan bahwa salah satu tips untuk mendapatkan anak cepat itu adalah selalu main hujan-hujanan. Ah, cuma upasekki, iyapo tomatoana, aja na tolo mabbosi-bosi. Taniana tu anak kalolongeng, aga ni bale? Nasemmi seta. Engka tomatoa siapa aja pabbosi-bosi. Ah, iyapo tomatoana Saudi. Hari ini malolo. Kan begitu ya. Jadi ke sini ki. Sehingga dari kongka minasata, Bapak Ibu, ke sini ki berdoa. Ya ku nasareni Pu Ima loni koro millau doa. Aja to lo yawana ku cempae millau doa. Aja to ko posi bolata millau doa. Aja na pukir sikkuna galutta, sikkuna daretta millau doa. Di sini ki berdoa, hadirin saya muliakan. Ini sudah ada tempat yang paling bagus berdoa kepada Allah. Mustajab. Jadi, iyatu nassabari Nabitta bunga jajini, itiwi tama ko masiji, Bapak Ibu, supaya sikontak atinna sibawa masiji e. Kalau ada anak yang sudah rajin ke masjid, selesai persoalan, hadirin saya muliakan. Namu pikkoga bettakna anakta, bandelnya anakta, iya naloni masiji e sujud sesena Puang Allah Taala, selesai persoalan, Bapak Ibu. Ya itu. Jadi tiwi tama. Ya. Nappa taudang anakta makkedana, inilah tempat yang paling mulia di muka bumi ini. Iyena onrong kaminang malebbi ri ebbu'na lino. Ko melo ko salama, Nak, ate dulu kita makkonrongi. Itu disampaikan seperti itu. Ah, tentu ada yang bertanya bahwa nengkalinga mogaro anak-anak e ko udangi? Nengkalinga, Bapak Ibu. Sabab pancaindra yang paling pertama berfungsi pada anak itu adalah pendengaran. Makanya itu juga, yakko jaji anakta kan diazankan itu. Magi ibangi anak-anak e okko daccuri kananna, nasaba nengkalingani. Sandenge dena marengkalinga anak-anak e, dega guna-gunani bangi ro anak-anak e. Makanya itu diazankan pada telinga kanan, iqamah sebelah kiri daccurinna. Ah, menjadi pertanyaan adalah, niga kaminang makanja bangi ro anak-anak e, Pu Ima ga atau Pu Gasara e? Utanaiki, Ibu, niga kaminang makanja, Pu Ima atau Pu Gasara e? Yang paling bagus adalah ambo'na, bapakna. Magi ternyata, Bapak Ibu saya muliakan, anak itu, yakku engka anak matojo ati, engka anak makeddo ati, agi sengi dikko matojo ati moto. Katu biasa cia maringkalinga ada. Nah, tattanna, tantigo. Sebenarnya itu salah satu penyebabnya adalah nasaba tania ambo'na bangi wettu mbo jajina. Engka ko penra jamaah, hadirin saya muliakan. Ya. Engka ko penra yaro jamaah, Bapak Ibu. Tellu anakna. Iyaro anak pertamana casi semaringkalinga ada. Isuro-suro dena jampang. Tapi anak kedua dan ketiga, alhamdulillah. Iya. Iya nisuro masija kedo. Iya nangke ipudangi ningkalinga madeceng-deceng. Makkeda magi nasa, iyaro nasa anak pertamaku, Ibu. Tempona jaji saya merantau. Jaji ne yang bangi kasi tau laing bang. Anak kedua dan ketiga, alhamdulillah, iya na bangi, ya Allah, nyamanna isuro. Malemma isuro ya. Jadi makanya Bapak Ibu, yakko melo jaji anakta, tapasengi ambo'na, bapakna, "Hei Bapak, jangki ke mana-mana." Magi naseng, "Melo jaji anakta, hei." Makanya itu idi Bapak Ibu, ko melo jaji anakta, jangki ke mana-mana, standby di situ, nasaba magi aga melo ipugau. Pertama melo ibang. Yang kedua melo ikama. Yang ketiga, ini juga paling penting. Ko purani ibang, pura toni ikama, tabicini daccuri kananna anakta, tabacang inna anzalnahu fi lailatul qadri lettu cappana, insyaallah, iyatu matu anakta de nakkedo sala, de napangaddi lettu mate. Lettu mate, Bapak. Apalagi tu makkokkoe dari bahaya. Makkedana Pak Desa, di era digital sekarang ini sangat luar biasa. Ko deni jampangi anakta, lampai kasi. Apalagi tu anak-anak e makkokkoe tidak selamanya kita bersama. Paling sampai umur SMA itu aja kita bersama. Kalau sudah kuliah atau dapat kerja di mana-mana, dena tu sibawa, hadirin saya muliakan, kita tidak tahu apa yang mereka lakukan di sana. Namun mappidokolki tidak menjamin, Bapak Ibu. Engka tu tu makkedai, "Malemma ya, ukontrol anakku, sepi koe." Nasui. Asal matelponga, mappidokolka. Video call itu terbatas, Bapak Ibu. Iya tommi nawedding rita, nawedding natuju kamera. Pikkoni kira-kira Bapak Ibu telpongi anakta, "Eh, Nak, di mana ki ini?" "Eh, di rumah kosku ini, Mama." "Eh, sama siapa ki, Nak?" "Saya sendiri ka." Padahal engka orang yang lompo minum kopi sedang aku sedang. Tidak tahu kita itu. Masolang pi matu, maccuritani tau. Nabbianni sirinna tau dua pajajianna. Inilah pentingnya ipalla-palla memengi, ilawa-lawa memengi wijata kumuga jaji terutama. Aja kasi nakkedo sala matu ko maraja, nabbianni tu sirinna tau dua pajajianna, iya. Nasaba iya ko ilawa-lawa memengi, sappo memengi, sappo ya, sanging dikomeng sappo. Ya, pagar, sappo. Aga ko Sidrap pala, sappo di? Ya. Sappo. Letu ko sappo, sappo sisa, letu. Ya. Ko sappu siseng, sappu ko satu kali ni. Ya. Sappu-sappu memeni anakta, lawa-lawa memeni anakta, ko mujaji. Aja napusingiki matu ko maraja. Jaji tambe iya ko jaji anakta, tabacang memeni inna anzalnahu, tacurikkananna. Ko meloki tamba-tambaiwi, tataro di matautta, tataro ko serrena, kemudian tabacang memeni inna anzalnahu lettu cappana, insya Allah itu juga lebih kuat lagi. Sarekkomi matu anakta, bersama siapa pun mereka, di mana pun berada, insya Allah tidak akan tergoda dengan kondisi keadaan mereka hidup, Bapak Ibu. Magi Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu hadirin. Ya. Nah, sininna to malebbike hadir. Kemudian, jadi, iyatu idi Bapak, iya harus ki latih-latihan memang ni. Iya makanya dottoro siminggu mani jaja anakta, latihan memang ni mabbang. Udang ini pengurus masjid ko Nur Yaki, makkeda tapi kasi are kesempatan jolo mabbang siminggu. Nasaba magi di? Nasaba meloni jaja anakku. Saba iyatu agaga, Bapak Ibu, iyatu mabiasa maka rezeki pulo. Illau memang ni bang subu, Bapak Ibu, ya. Nasaba magi iyatu bang subue aslina tu bangnge. Azan yang paling hebat itu azan subuh. Degaga cau hebat itu bang subue iya. Karena kenapa? Susah dilakukan. Tidak sembarang orang bisa azan subuh, Bapak Ibu. Biasa lalo namu pabbangnge de to ganggu subuh. Terpaksa kasi Pu Imang mane jama-jamang. Alena bukai pintunna masigie, alena masserring, alena patuoi lampunna, alena mabbang, alena marima, alena maneng kasi, alena to makkatena. Pakamu paggenrana masigi tai. Iyatona tu nasabari, Bapak Ibu, iyatu idi imangnge harus dihormati imatta, tapakalebbi imatta. Pamega to tu pannennaki imanna, cairi imanna. Apalagi ko tatellangka acarana, terlambat kasi Pu Ima pole, bae degaga. Egana bicarana. Ya, biasa tu makkoro, sedih pululu nasimangnge, onna mupa itajeng. De mupa itajeng di pegang bole. Sisenna bajang hadiri sebenarnya engka si acarana masyarakat e, ningereng Pu Ima. Makkeda ko terlambat, mega ladde komentarna masyarakat e. Ah, masija sija si jokka. Makkeda si punna bola, we, Pu Ima tongeng. Depa tu sadia engkani hadere. Tai. Depa na semari, degaga, depa gaga mari gagai engkani hadere. Depa gaga sadia engkani hadere. Malewasa je kau Pu Imang e. Jadi iyatu idi imangnge, Bapak Ibu, istilah saya itu bahwa maju kena, mundur kena. Masijaki hadere, salah. Lambaki cedde, liwa pijana. Dena. Jadi engka biasa ro imang koro Sidrap, tomatoa, makkedana, iyatu idi imangnge ko meloki mitta mancaji imang dua syaratna. Nomoro seddi makkarana Allah paki, yang kedua sabbara paki. Apa de tu napada-pada maneng jamaatta, masyarakatta. To marima lagi hadiri sebenarnya engka puji malessie. Engka to madodongnge. Keganya tipa tuju. Sedua rupai mangi marima. Kato makkeda macam pala tu. Jadi iya makanja situju-tuju ya, Bapak. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ya kupur tafakur wijatta, Bapak Ibu, supaya macca ya anakta, tapi saya kira di Desa Iterung ini banyak orang hebat. Banyak teman-teman kita itu dulu sama-sama sekolah di Sengkang ya. Banyak pintar-pintar di tempat itu. Tapi saya ingin menambahkan, nasaba iyatu narekko engka wijatta na de namacca seddi to tu persoalan. Jadi ko meloki tu pamacca anakta cerdas otakna, salah satu yang perlu kita lakukan adalah talangi ritu wae sigalong. Kega pabbalu wae galong ko, Ibu? Engka. Engka mokko cawe. Ye, elleni wae sigalong, napa tabukka iyaro pattutu na yasero. Napaki lo majjenne. Ko purani majjenne, loni tudang mangolo kiblae, napa tabacangenni ri wae sigalongnge, Bismillahirrahmanirrahim. Wikka siagi baca? Wikka 786. Nasu Muhammad. Itta batu. Iya ko ma-Facebook-i, de namitta. Ya? Agalalu tu ma-Facebook, de sekadar motor ko kubone. Iyapa napaja ma-Facebook, ya kuni tak denna pi HP-na boleh. Kuni mana? Katoka ko boleh motor. Oh, pada-pada. Padahal begini, Bapak, yaitu kuwenni aja lalu ni yang terakhir. Aja laluna Facebook terakhir, Bapak Ibu, ya kuwenni. Yang terakhir adalah la ilaha illallah. Itu yang terakhir. Nigana misseng, hadirin saya muliakan, kua mani lalenna tinrota na pole ajalatta, engkana modalatta la ilaha illallah. Iyako Facebook tidak menjadi modal. Makkeda tauwe, nyamenna matinna. Nasaba terakhir ma-Facebook. Degaga, de. Iya mani napota makkikanja na matanna terakhir la ilaha illallah. Juga iyako pasediki matu, yang pertama juga adalah la ilaha illallah. Aja napada sisa tauwe. Iyako bunga pasedi, dua nasappa. Terutama di makkunraie, nomor seddi HP-na. Yang kedua passio gemmena. Maka metu garu kumanya. Pada-pada sih. Jangan dulu itu. Munri pi ro, hadirin saya muliakan, yang pertama adalah la ilaha illallah. Baka iyako dipada di pangulutta Abu Hurairah. Iyaro pangulutta Abu Hurairah, Bapak Ibu, engka bilang-pilanna 1000 batu-batunna. Kenapa ko Bone bilang-pilang 1000 batu-batunna? Engka di rumah buku itu? Ya. 1000 batu-batunna. Abu Hurairah, Bapak Ibu, de namatinro iyakko wenni sangadinna pura pi maccenne mattemmu iyaro bilang-pilanna 1000 nappa matinro massikkiri. Ya. Jadi kira-kira makanja kumai Desa Tarunge, iyarega Aja Tawaro, ko lisuki matu pole mammolu, ebbu manekki ritu bilang-pilang kasi 1000 batu-batunna. Nappa tagattu ko riasenna melo yarolleng. Jadi ko wenni iyami ro maccule. La ilaha illallah, la ilaha illallah. 1000 ya. Tapi ko degaga bilang-pilatta makkoro egana batu-batunna, terpaksa ma-Facebook mani bawang nappa mati. Jadi matu ko wenni di sumanna ke pulata, ebbu manenni batu asenna. Ya, supaya dipakai massikkiri, hadirin yang saya muliakan. Kalau itu yang selalu kita lakukan, insya Allah akhir kehidupan kita itu sangat mudah kita membaca la ilaha illallah. Apa makkeda nabitta, "Yamutul mar'u ala ma ya'ishu alaihi." Mate tasseddie rupa tau itu sangat tergantung dengan kebiasaan-kebiasaannya. Agi-agi mallaria dari seseta, iyatotu matu malomo ipapole narekko melokki ri pammasena Puang Allah Taala, Bapak Ibu. Itu hadirin yang saya muliakan. Nah, jadi tabacangang iyaro bismillah anakta. Nappa tapinungang iyaro anakta wae seminggu mangolo. Insya Allah nanti itu anakta mancaji anak macca, anak cerdas. Iya. Ko tama ko sikolae, we mario maneng peneddinna gurue nataro. We niga anak iye makacca. Tapi tabe Bapak, Ibu, iyakko engkana anak macca, aja ambona tasappa. Niga paling sappa? Mamanya dicari. Nasaba magi, faktor penentu itu kan melahirkan anak cerdas itu adalah ibunya. Nasaba idi tu makkunraie tiga kromosom X yang bisa lebih berpeluang melahirkan anak yang cerdas, anak yang hebat dibanding suami. Iyako lakkaiye seddimi kromosom X nah. Ya. Jadi kalau ada anak yang pintar, cari ibunya. Tapi tosi ko engkana sabbara, sappa iya ambona. Ah, ambona tu nasabari ya. Ya. Jadi itu anak-anak sitongenna keberhasilannya itu duami tau napole ya. Nomor seddi mamanya, yang kedua adalah bapaknya. Itu nasabari de naweddiki massisi lalo makkiwija. Agi asa sisi lalo, Bapak Ibu? Yasengnge sisi lalo dari kata sisi lalo. Aga yasengnge dikko sisi e? Katu ko lawengngi biasa luttu marombongang biccu madenni biasa tama ko matae. Sisi mato di? Nah. Ya, pangkatu kampung makkeda kasisi. Aja nasemma sisi lalo. Bettuanna aja pada sisi e ko lalo. Magi ro, hadirin saya muliakan, sisi ko lalo, namu mega jumlahna, mega kelompokna, mega rombonganna, tapi dega batena, dega batena, dega bekasna, hadirin. Lalo bawang mi. Aga bettuanna ke, iyakko to makkiwija-wija na massisi laloki, weddi jaji silappo anakta, dega aga guna-guna. Iyanaro engka roca. Nasadana si anu. Yang bagus itu, iya nengka ranking anakta. Nengka juara gerak jalan anakta sih. Engkana anak gerak jalan leppa massempajang anakta iyaro. Itu bagus. Ini juga penting mungkin Pak Babinsanya penting. Artinya dikontrol juga sholatnya, Pak, gerak jalannya. Karena rata-rata tu maggerak jalaki duhur dengan asar di, ya, itu penting. Artinya menumbuhkan jiwa nasionalisme itu penting sekali, tapi penting juga adalah menjaga sholat. Aja lalo nengka paggerak jalan de nassempajang. Assempajakki, nasapikku ni bedda e. Masoli jenne e dibanding bedda e. Iyako bedda, hadirin saya muliakan, wasselena matu di suruga, tapi ko bedda belum tentu, Bapak Ibu. Ya. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian utambai mopi makkeda rumah tu kungkanata, Bapak Ibu, kung melo macam mabbicara. Ya, matanrattu ko anakku, ai manenna anakku melo mabbicara. Aja na sembara bicara jolo tapagguruangngi, hadirin hadirat. Aja jolo pagguru makkeda bapak, mama, mama, jangan itu. Neneng. Aja ni yoro yo pertama. Aga pale pagguru anakta ko bunga melo mabbicara, hadirin semenaka, adalah bismillah. Iyaro ipagguruangngi jolo anakta, iya ko pertama melo magguru mabbicara, Bapak Ibu. Bismillah, hadirin semenaka. Saya pernah dapat orang itu, sininna anakna macca manang mangaji, pakapala Quran mana, apa-apana juara mana mangaji. Ternyata salah satu itu tipsnya adalah itu. Iya namelo ni naseng mappammula mabbicara anakta, iya tapagguruangngi, bismillah. Coba, Nak, bismillah, bismillah. Itu. Supaya ro anakta matu insya Allah macca, cerdas, pada-pada Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan salah satu doa yang paling hebat juga kita harus doakan itu, tellau doangang anakta makkeda, "E Puang, tapamaccewi anakku pada-pada accana Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Yang kedua, "E Puang, tapakanjaki tappana anakku pada-pada kanjana tappana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Yang ketiga adalah, "E Puang, tapakanjaki ampe-ampena anakku pada-pada ampena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Itu doakan kepada anakta. Ya. Sarekko matu, insyaallah anakta engka ritu tumbuh besar seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu, Bapak Ibu. Nah, selanjutnya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mancaji contoh dalam kehidupan kita ini. Iyaro Nabitta, Bapak Ibu, sangat menyayangi sesama manusia. Selama hidup Rasulullah, degaga ati malo nasabari werekadanna Nabitta, ndak ada. Tidak ada perasaan yang luka nasabari werekadanna Nabitta, tidak ada, Bapak Ibu. Semua orang senang. Ipuji ko Nabitta. Karena kenapa ipuji ko masyarakat yang sama lagi, Nabi kita itu sangat menjaga hatinya orang. Engka, engka itu Pangulutta Ali karramallahu wajhah. Sibawa Nabitta sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba engka sahabat majjenne, sala-salangngi batena majjenne. Nabi pada saat itu tidak langsung menegur, "Hei, tompo-tompo, na iya majjenne tu matoa bawang. Ti sala-sala batena majjenne." Tidak seperti itu cara Nabi. Pikkogi pale, nobbi Pangulutta Ali, "Ya Ali, tali hina. Kokki mai jolo e. Lokki ko ri sideppena ro tauwe majjenne, pakanjaki bateta majjenne." Iyaro wettu loni Pangulutta Ali majjenne. Sementara majjenne Pangulutta Ali, Bapak Ibu, iyaro tau sala-salangngi jenne'na, de napaja natangnga-tangnga carana Pangulutta Ali majjenne. Magiro de napada bateku majjenne Pangulutta Ali, iya garo sala atau Pangulutta Ali? Tapi mappikkiri makkeda, tidak mungkin Pangulutta Ali sala-sala. Nasaba iyaro Pangulutta Ali tu kipaddissengeng. Makkeda Nabitta, "Ana madinatul ilmi wa Aliyyun babuha." Iya kotana kapaddissengengnge, iyaro Ali pintunna. Betul, kemudian ki makkutana paddissengeng, tanya Ali. Ah, tidak mungkin Ali salah-salah. Iya salah-salah. Sehingga yang salah tadi caranya berwudu itu, narobai, naulangi batena majjenne, napappada-pada batena Pangulutta Ali majjenne. Coba bayangkan batena Nabitta itu jagai perasaanna tau. Bahkan namu olok-olok, Bapak Ibu, najaga tu perasaanna tu Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Engka, age sengi di kome kucing. Aga bahasa Ugina di ke kucing? Meong. Meong. Ya koko Sidrap, coki. Coki. Ya, pada moto tu koko Bone, otti. Ya koko Sidrap, loka. Jadi aja lalo nangka tau Bone tiwi otti lo Sidrap, de nalaku. Hah? Iyapa nalaku ottitta, iya ko tarobai mancaji loka. Laku, laku itu. Makkotoro tau Sidrap. Aja lalo nangka tau Sidrap tiwi lo Bone loka. De nalaku. Aga pale? Begitu, Bapak Ibu, ya. Nah, jadi engka mionna Nabitta ritella Muizza. Apa biasa tu miongnge engka senna tu. Itu? Iga senna miotta, Ibu? Iyaro mionna Nabitta, hadirin saya muliakan, engka nangka di Nabitta napalenne jubana. Napalessoi jubana. Menre mana iyaro mionna mallekku koro matinro, mangero-ngero. Ka biasa tu makkoro, Ibu, to? Ipalenna ro pakeatta, wengka tosi miolo koro mallekku matinro. Makkumutu Nabitta iya. Maseka, hadirin, sebenarnya melo massempajang Nabitta, melo napake jubae, mamma tinrona iyaro miongnge. Nabi tidak mau mengganggu tidurnya kucing itu. Terpaksa male goncing. Goncing, goncing kain. Nappa nagoncing iyaro jubana maccenne sekelilinna iyaro miongnge. Gangkanna nakkai menre iyaro jubana Nabitta, de nakkedo, naterganggu iyaro tinrona miongnge. Magi? Supaya de natassekka pineddinna, kasi iyaro miongnge sala-salang matu pineddinna, makalle pineddinna iya. Kira-kira Ibu, idi ko mai aja tawaro. Yakko engka jilbab sisesata, pura tastrika-strika madeceng, melo tapake ro mammaulu, tapallebbai koro, tapammenre miotta leu matinro, aga tagaukeng? Mala mutoki goncing. Nasai passani ya wala. Balo-balo, logasa ulunna, manu kami umakko sipa'na. Marejjing memang. Pikkoni pale yakko makkoro Bapak Ibu, nameloki je siba Nabitta? Na de yulle pappada-pada batena Nabitta, sipa'na siba amala'na, nameloki siba Nabitta Bapak Ibu. Magi? Ko sibaki Nabitta manessaki salama. Iyanatu siba Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesti salamaki. Aga dipogau? Satu kuncinya adalah tapuji madeceng-decengi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Nasaba magi makke Nabitta, "المرء مع من أحب." Iyatu tauwe sibawa tau newe sipuji. Jaji hadirin yang saya muliakan, makkeda pangulutta Anas bin Malik, "أحب النبي صلى الله عليه وسلم وأبا بكر وعمر." Maladde upuji Nabitta, maladde to upuji pangulutta Abu Bakar, maladde to upuji pangulutta Umar. "أرجو أن أكون معهم." Melo laddeka kasi sibawa mennanro, "ولم أعمل بمثل أعمالهم." Namuni ro kasi de ulle makkamala pada-pada iyaro amala'na Nabitta sibawa pangulutta Abu Bakar, sibawa pangulutta Umar. Ya. Di hadis lain mengatakan, Nabi mengatakan, "المرء مع من أحب." Iyatu rupa tauwe sibawa insyaallah tau newe sipuji. Jadi ko maladde puji Nabitta, insyaallah, namu de napada amalatta kanjana, yakko maladdeki mappuji ku Nabitta, insyaallah juga kita akan bersama Nabi di dalam surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Apa engkana wita miccangi pantenna? Aga ni gau-gau. Ya, saya kira cukup juga. Karena kapang wajib tiga dewa, Bapak Ibu, ya. Nah, baik. Saya kira ini yang kami sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wabillahi taufiq was sa'adah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.